Dolrangan 19,000-rang donga. An·chingde 13,000 mangmangsan ia bordero, Hajong, Garo, Mandai, pilak gimikko chanimna. Uamang bisong ku·mongimna dakode, an·chingde amjawa. Unigimin badia party bang·bata, ua partyna an·ching chakna inimna angade mol·molna, aganna kusi ong·bea. Maina bisongni partyan ia somoiode bang·batenga, an·chingni ia Ranikor areaode. An·chingde borderode mamungba ong·ja. Unigimin bisongni partyan ableno Khasi ripengrangchi sing·bo, chinga haida tol·naba donga, bang·a Khasirangan aganenga, uchide UDP leaderrang donggen, aro gimikan uan an·chingni da·o ia ibagipa Voice People Partyon bang·batgen inimna, Khasi ripengrangba agantokenga. Chingade re·ange nike ibajok, na·simang bebe ra·jaode sing·bo. Unigimin chinga bang·batani aganoba, bang·a partyrang majogiparang deba sikagen, chingni party bang·bata, uchide dongjajok. Ia ruan partyde, chingni partyraraso inimna aganbarang bang·gen. Unigimin na·simang sakantian uia, ia partyde an·ching areaode namen komia, indiba da·o anga bang·a angni ma·a pa·a jongadarangko nike, aro chingni arearango bordero bang·an da·o okamenga. Dingtang dingtang gittimrango, dingtang dingtang songrango ia partyko okamgiparang donga. Aro mija MP-ba agana, Garo Hills-oba ia partyko okamengana. Unigimin an·ching haida ja·manode an·ching Garo Hills-tikoba ia dakgipa partyko ama cheanirangko knanaba donga mikkang changrangode. Unigimin an·ching ka·dongna, ia jani 21 tariko an·ching ia VPP party ia ruanni noksao an·ching re·ange su·dapna, jebasi dakaijana an·ching, an·chingni gamchatgipa vote, anga angni ska mo, haida saobarang mitaknaba donga, agan telaigen, maibakode aganaigen, unigimin an·ching jajrengna nangja, an·tangni namnikao, ba an·tangni je partyna namnika, ua partyna on·pabo. An·ching badia partyna on·ode namgen, an·ching sakantian ma·sia, unigimin an·ching bang·gipa party amgen, bang·batgipan chegen ine ma·sia mo, an·ching sakantian. Unigimin an·ching re·bana aro bisongming bakrimna, chinga bang·an leader gitchamrang uamang baksa bakrimenga, bang·a gittimrangon donga. Haida sak kolgrik chi·bongade song song antion da·o re·batokengjok. Unigimin haida ja·manode bang·en re·bagen, unigimin na·simangko mol·mola, ia an·chingni gamchatgipa voteko, iade MDC-a, iade maiba gamchatja chona inimna re·anggija, sa dingan agre, jokchong motchan agre, an·ching hai, ia 21 tariko an·chingni polling station-ona re·bae, an·chingni gamchatgipa voteko on·na ine ia kan·dike ia somoio aganna namnika. Agangiparang bang·a, ia kan·dikgipa agananiko matchote, na·simangko mol·molna aro aganna kusi ong·bea. Sakantikon mitela, sakantina Isol pattichina, mitela. Mitelbejok, Peten M Sangma, na·simangna namen tale aganaha. Da·o sulsul anga ni Balat Ranikor zone-ni advisor Rudin D Sangma, ka·sapae. Ka·sara ka·rimska angni ma·gipa pagipa, aro nike angni jonggipa nogipa, aro andike anga mitelna ska. Na·simangni chingni re·bamitingo apsan chakate jakpa dokani gimin angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simangko rimchaka. Mitela, da·alo chingni zone-ni president, chairman ong·enga. Ukoba somoi on·anina anga mitela. Mitela sir. Aro un baksana chingming apsan ka·rimgipa sir Lasmon Pariong, ukoba anga mitelna ska, mitela sir, nang·koba. Ka·sara angni ma·a pa·arang, jongada noa abirang, andike mingsa storyko aganna namnika. Iba an·ching da·alo ia a·king a·jako nirok sandigipanasa an·ching voteko su·na nangenga. Maini a·sel an·chingni a·king a·jako District Council, Autonomous District Council-osa an·chingni a·king a·jako nirokgipa aro an·chingni jatko nirokgipa uarangsa ong·a. Inimna andike mol·molna ska ka·sara angni abirang, ka·sara angni ma·a pa·arang, aro angni ka·sara jongadarang. Na·simang gisik pil·na skode, na·simang gisik pil·na man·a. Maini gimin aro ong·jok, aba chengoni anga rakken agangen nikode mo. Aba chengoni anga sa MM Danggoming, 1998-oni daona tek, anga biko ja·riki janggi tanggipa ong·a. Bini ki·sango biko anga ja·riki janggi tanggipa mande ong·a. Anga darang jaba jija, darang jaba ija. Uni gisepon dao an·chingna, sal Danggoni watatgipa MDC ong·nagipa Laspon Pariong ia, Boiboi ua Babu Paliarni depante, bonga skanggipa angni nokoniba, angni mosatangrangba uandake sal Danggoba watata. Uno anga me·chik question sing·jok mingsa, ka·sara angni jonggipa nogiparang. De na·ade Congress-o chakatna am·enga. Congress-o na·a chakatiara maiko man·gen jong kon ine anga sing·a. Uno anga sing·jok, man·oba man·jaoba anga chadengna re·bajok. Maidaken pass ba·e minjok angko. Uno anga sing·a. Upline-oa Congress dongama? Ma dongja? Anga sing·jok bichak kali. Name aganbo angnade ine anga aganjok. Uno agana. Ba·e upline-ode Congress-de dangba Martin-ni supporter-rangsan dongaia. Indiba aro upra uruan. Uno anga agana biko, "De babu, na·de chakatna bate chakatjaon nambatno. Maina, nang·ni tangka paisa luksan ong·no." Anga agana. Uni ja·mano meeting ong·jok. Sal Danggoni noko. Uno meeting-o kansar kana man·ja, sop kana man·jajok. Uni ja·manode, ruani manderang angoni re·bajok. Chinga ruano napnaba, chinga kaoksia. Mani a·sel. Angni jikgipa agana, nibo, angni bi·sa dal·gipakode jes ong·a, jesba, an·chingde icha napnaba namja, umi Danggokon galna man·ja an·chingde. Maidake man·gen, aba chengoni daona toi, an·ching ja·riki janggi tanggipa. Uno anga agana, nibo, jes ama. Dada Danggoko, are dadara. Dada Danggoko jargari dongode ong·jawa. Niba mingsa an·chingba bolsalikim, salikkimkode saldimo mikkawao chaknade nangnoa. Maina an·ching pangchakani dongna nanga. Pangchakani dongosa an·ching nama. Uno aganjok angni jikgipa. O, dakode, hai napaibo. Napjok, angade. Uni ja·mano NPP-ni manderang angko sandibajok. Uno anga agana nigi, na·simang daoha, mikron rikama. Noksamo, noksiko gali dongipa chide matcha. Daode ruanrang kolamjok, daode matpungjokma. Anga sing·dugajok. Unon na, mama, nandake dakna nangjachim ine angko agana. Uni menangane bigi mo, mol·aska. Ka·sara angni ma·gipa pagiparang. An·ching amgipachana re·gija. Amgijana re·ode an·chingna luksan ong·gen. Luksan ong·gen. Maina an·chingni MDC candidate chingna pura chaka. Na·simang apsan kam ka·gen. Na·simangko anga galjawa. Garo ong·bo, Khasi ong·bo, Salang, Lelam, Bamlang, ine agana, Selang, sar agana begini. Uniman an·ching sakantian an·tangtangni ka·tongo aro noktangtango dedrangko, su·drangko skie agane ra·china. Unbaksana nibo anga mingsa point-ko na·simangna on·a. UDP an·chingni MLA-ba ong·a, MDC-ba ong·a. Upper Puksa to Moilam road man·jok, Jibabel road. Uko namni miksonge ra·bo. Indiba jensalo singsin nona, Nongjrini Nongkulang tanara ikatjo. Iara an·chingna ka·sagipa ma? Iarang an·chingna ka·saja. An·chingko mikkang nitea aro daktea. Da·o NPP-o chakatgipa candidate-ba ka·sapaiko dal·e ra·bo. Ua noksani mande. Mane mamatangni depante chawari. Uan apsanaigen. Mamung dingtangjawa. Mane Langrin ia an·ching Ranikor constituency-ko bisong maikani chance-ba donga. Mane district council-non a·king hajani nirokgipa, sandigipa aro an·chingni rajakoba bisong ain kanunchi kana man·a. An·chengkoba, rong·tikoba, jekoba, nokni a·nikoba. Ine minangan digi, mangsa na·simango molaska. Ka·sapae. Songan tion da·ode. Komigipan. Depante, demechik, nokan tion. Matric pass ka·gipa donga. Ada mikkangchi, an·chingna mai somoi ong·gen. Uniman an·chingde, an·chingna kaoksigipa, an·chingna dakchakna gonggipa mandena an·chingde vote-ko sina. Mane skango, 1998-o, Danggoni chakatchengmitingo, PDM-o chakata, uno kena, ine Khasia party, Garo party ong·ja. Ine menchande kena, indiba Garorang longen bang·a. Aro ua somoio chinga kaoksia. Ua somoio chinga re·ba inona, ia Moilamona. Indiba anga darangkoba mikdakja, darangkoba nisina re·baja, ma·drang, angni ka·sara ripengrang. Uno chingna lecture mangmangkon on·a, ia Moilamo ia bonja. Indiba jensalo Danggo ama, Danggoni manderang bang·jok. Aro Danggoni daka rika gita an·chingna daka dongama? Dakja, Danggokoba an·ching galna man·ja. Indiba somoi donga. Somoini kri an·ching jekoba mikkang nina nanga, sudapna nanga. Danggo maiko dakja? Danggoni MLA ong·mitingo, a·gilsak gimikna bia. Ranikor constituency-na footpath on·a, jeepable road on·a, aro bang·a manderangkon anga Danggoming jarike ha·ia. Ia Moilamni mandeba salantin re·ange Danggoko demand ka·a. Badi, tangka dongja sir, paisa dongja sir, angna nisi on·chengbo, on·a Danggo, on·ja ong·ja, Danggode on·a. Uni gimin chengo 1998-o Danggoni chakata kata tangka gri, poisa gri. Na·simangna mi cha·na, jeko agana di, chu ringna tangka poisa dongja nimang an·chingni candidate dagana. Mane kanga candidate gitalgipa ian. Bamsap ine agana Khasiachide, tangka cha·bokgipa, tangka clear today. From border, from Saleng up to Mailam, Mailam polling station came first in this MP election by 74 votes. Some polling station, we get only one, two, three vote now from border, but thanks for the Mailam polling station, you have support us in this MP election. Khublei shibun na bynta jong phi kine Mailam mo. Polling agent bi dongja, member bi dongja, lekin vote ase. Khublei shibun mo. Lecture भी नहीं, no canvass भी नहीं, candidate भी नहीं, लेकिन तुम लोग 74 vote आप लोग देगा। Thank you very much for the New Moilam polling station. I have only one point, खाली एक पॉइंट हम अभी बात करता, हम kren kren उल्टा पुल्टा। हिंदी भी नहीं आता, गारो भी नहीं आता, खासी भी alamala ma, इंग्लिश भी alamala ma, sabkan kasoi, sabkan है। Sabkan, sabkan, rak tai man sabkan kasoi. Kan kasoi biu man kan. Wai, har wai, to, kenthai kan kare, to. Don, no? To, khublei shibun. हम लोग का MDC Bah Pius Marwein, हम लोग का MLA भी Pius Marwein। MLA भी Pius, MLA, MDC भी Pius। क्यों? बोले, हाँ? Manu nai ne Langrin constituency, Langrin constituency, manu nai. खाली Pius। बड़ा पोस्ट भी Pius, छोटा पोस्ट भी Pius, सुना। Why it happened like this? I don't want. नहीं मांगता। This is very bad, bad habit. Very bad. No, sadong lo pula MLA, baman MDC. Hanjak na? Dia no? लेकिन अभी नहीं समझता कि आ गया उन लोग ने MLA भी Pius, MDC Pius। हम सीधा बोलेगा, दिमाग भी नहीं है, मुख भी नहीं है, डेवलपमेंट भी नहीं है, एक नहीं। जाओ, Upland में एक ठो डेवलप नहीं है, एक ठो स्कीम भी dongja, बॉर्डर भी dongja। ये हम लोग का MLA, ये हम लोग का MDC Pius Marwein है। 5 साल हम बात करता उधर में, Rangasora, Pius आए ना, आए ना। नहीं, नहीं देखा, 5 साल भी नहीं देखा, खाली इलेक्शन के टाइम वो लोग आएगा, है कि नहीं? नहीं आएगा। है कि नहीं? सब मालूम, Pius नहीं आता बॉर्डर में, क्यों डरता बोलेगा, क्यों डरता? लेकिन हम लोग का MLA अभी, tell me, which scheme? Huh? Nothing. Nothing. No development. Khali, khali MLA scheme. है कि नहीं? खाली MLA scheme, border and Upland, और दूसरा स्कीम नहीं है। ये हम लोग का MDC, MLA। लेकिन अभी MDC इलेक्शन में आएगा ना, उन लोग भी वापस तंग करता ना। क्यों? आप नहीं मालूम, District Council gate, Borsora एक ठो, दो ठो Nonglam, तीन ठो Cherragaon, चार ठो Bagli। कितना करोड़, एक दिन भी लाख लाख रुपया itu gate collection है ना? एक साल 6 करोड़। इसलिए उन लोग मांगता MDC भी, MLA भी। Dei na kata, u ialeh ban MDC, u ialeh MLA, ym na ka bynta development, and like for crores, not for business. क्यों हमारा Pius दिमाग भी नहीं है, मुख भी नहीं है।